Si tu disais que tu allais pas être sur scène avant le mois de mai, c'est parce que tu prépares un événement, un beau projet. Oui, très beau projet. Ben, c'est l'acte 2 de l'album Kréolokoz, hein. C'est le deuxième album ke nou prépar pour le deuxième semestre 2014. Alors pour ça, c'est pas juste ça va arriver, tu as aussi besoin de ton public. Pour une fois, nous aussi, on peut aider l'artiste. Ben oui, an fèt, nou la bezoin du piblik parske l'album nora bezoin de fon é trè difisil pou Kréolokoz de trouv dé fon, hein. Donk nou na poin de prodiktèr, nou na poin de rézo non pli. Donc, notre seul réseau, c'est notre public. É donk, nou lans in projé partisipatif, a travèr in sit ke mi sitra pa, mé Si, tu peux, on peut. Peux citer Kiss Kiss Bank Bank, zot pé, zot poura trouvé lé zinformasion sur le rézo blé, là, hein. Et puis sur notre site aussi. Est-ce que tu veux bien donner ton site internet ? Comme ça, on ira justement voir ton projet et t'aider. Voilà, le site, c'est kreolokoz.re. Tu peux aller regarder, et puis sava voir. Chacun i peut mettre la somme qu'il veut, hein. Mais si chacun i met 20 euros, par exemple, c'est le prix d'un album. Comme si tu achetais l'album en avance, sa va pèrmèt anou de faire produire, ça, ouais. de produire l'album, de payer les enregistrements, tout ça. Tout ce qu'il faut. Aujourd'hui, le budget pour réaliser ce projet est de combien ? Ben, Combien tu as misé ? Le budget ke nou voudré rékolté, sé 10 000 euros. Sé le pri ke nou la estimé pou fé l'album. An fèt, sé in ti pé plis, mé nou, nou mèt osi dési, donk sra otour de 13 000 euros. Nou na kan mèm in pé de fon nou mèt dési, mé i va mank anou 10 000 euros. Donk, voilà. Alors, ce deuxième album, donc le public va pouvoir aider. Ça commence quand et ça s'arrête quand ? Ben, ça commence. C'est un peu un marathon, moi, j'ai l'impression, là. Oui, c'est un marathon. Il commence pour la Saint-Valentin et il finit pour mon anniversaire. Donc, on a 2 mois. C'est du 14 février au 14 avril. Voilà. Donc, à travers ça, donc si par exemple on offre 20 euros, on va pouvoir récolter un album après. Voilà, pour 20 euros, les gens auront l'album, donc, avec zot nom dédicacé inscrit à l'intérieur du livret. Après, pour d'autres sommes, éna d'autres sommes, on va voir tout en détail sur le site. Pour 300 euros, par exemple, on aura droit à un concert privé ché zot. Avant que l'album sorte. Avan ke l'album i sort, ouais. Bon, bah, c'est intéressant tout ça. Je vais aller vous laisser voir tout ça. Et puis, ben, c'est aussi une façon, en tant que fan, d'aider son artiste. Michael Pouvin avait fait ce projet-là, pas pour cette même somme, mais il a réussi son projet. Il tourne actuellement son clip. Donc, il n'y a pas de raison pour Kréolokoz, a besoin d'un coup de main. Donk, alon èd ali. Tinc, tinc, tinc. Les prochains événements, on a dit que ça serait à partir du mois de mai. Donc, il y a ce gros projet Kiss Kiss Bank Bank, donc ce deuxième album. Et après, il y aura d'autres scènes. Voilà, après, à partir du mois de mai, ben, nou pé déza donn azot randévou le 10 mai à Théâtre Canter. Apré, nou va reprann la sèn, mé normalman pa avan. Alor, mi propoz aou joué anou in ti bou. Donn anou anvi de soutenir ce deuxième album qui arrive. Ben oui, nou pé soutenir. Tu veux quoi, de nouvelles choses ? Kosa ou choisi, Gaël ? Kosa ou vé donn amoin ? Kosa ou vé donn anou, parske le piblik i rogard anou. Zot in ti refrin. Èspèr kan talèr solèy i dor é le sièl i fé in mèrvèy déor. Moin va sèy kaptir in météor, in zétoil an or pou klèr dési out rèv kan ou dor. Moin va sèy kaptir in météor, in zétoil an or pou klèr dési out rèv kan ou dor. Oh, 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 oh. Ti bout. Ah, na tro ti pé, na tro ti pé. Eh ben, justement, on a la chanson Destination. Oui, Destination, sété in ti prémis avan l'album i ariv. Sé jistéman pou di domoun ke, ben, nora une suite é ke nou donn azot la koulèr déjà avèk Destination. É ke nou travay mèm, mé nou pran le tan, parske pou fé sa, i fo pran du tan. Fo pa vréman, nou lé pa dan loptik d'alé vitman pou bat le travay. Nou éséy fé in travay asé rafiné, hein, sé nout volonté, an tou ka, d'éséy pofine le travay, le tèks, la mélodi, lé abiy avèk dé atmosfèr de flit, de pèrkision, dé nouvèl pèrkision, voilà, dé shoz akoustik, zoli. Destination, c'est aussi en téléchargement libre sur ton site internet ? Oui, Destination lé an télésharjman lib sur le sit kreolokoz.re. Justement, sété pou dir azot ke, voilà, nou la anvi osi d'of domoun, nou lé pa forséman dan in démarsh marketing, nou la osi anvi donn azot parske domoun i mérit, é domoun la vréman fé plézir anou, é sé tou natirèlman ke nou donn azot sa, se tit, Destination. Kréolokoz existe depuis combien de temps, Gaël ? Kréolokoz existe depuis 3, 4 ans. Depuis 3, 4 ans, nou éséy de, depi, voilà, sa fé 3 ans maintenant, vréman, ke nou lé sur sèn é ke nou siyone lé sèn é ke nou fé konèt lé shanson. É ke nou sa la rankont du piblik, é lavantir lé vréman depi 3 ans. C'est vous qui écrit les bonnes chansons ? Sé moin ki ékri lé shanson, oui. J'ai plus l'impression que c'est un poème, c'est très doux, c'est quelque chose que, on va dire, c'est la poésie créole avec une jolie ballade derrière, et c'est comme ça que je le ressens. Ben oui, sé an volonté, le vibrasion, i vien konmsa, sétadir i vien an poèm, an shanson, an shanson a tèks, épi an balad dous pou sèrv le tèks, an fèt. Pou sèrv le tèks, épi pou propoz osi ot shoz domoun, parske sé vré ke konm la, nou lé dan in épok ou la mizik lé akséléré, la mizik lé élèktronik, ou la mizik lé dansant, nou sèrf pa forséman la-dsi, shakinn lé lib de fé la mizik konm li san, mé nou éséy d'amenn bann trik pli dou pou le kèr, épi pou fé réfléshi, pou fé rèvé. Eh ben, c'est réussi. On va aller au standard maintenant. Allô ?